بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا وعملا متقبلا يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ётген дерсде не затны юсюнден сёлешген эдик? Къыямат кюн, жети къауум адам, къыямат кюн Аллахны ауанасыны тюбюнде турлукъ къауумну юсюнден сёлешгенбиз, алаймы? Тайиб. Ол хадисни не зат ючюн эсгергенбиз? Не зат бар эди ол хадисде? Экеулен, бир-бирин сюйюп, Аллахны разылыгъын излегенле, алай жашау этгенле, сора бир-бирин сюйюп, алай кетгендиле бу дуниядан. Ол къауум адам къыямат кюн Аллахны ауанасыны тюбюнде турлукъду дегенбиз. Тайиб. Аллахны сюйгенни юсюнден, Аллахны сюйгенни юсюнден, этген ишлерибиз Аллахны ыразылыгъын алгъанны юсюнден сёлешип келгенбиз. Тайиб. Къалай бла билирге боллукъду адам? Не тюрлю признакла бардыла адамны юсюнде, адам ангыларча, Аллахны сюемиди, сюймеймиди? Этген ишлери Аллах ючюнмю деп этеди, неда башха умут излепми этеди? Къуранда Аллах субханаху уа тагъала бир аятда эсгергенди, ол аятны аятуль михна дейле. Михна деген экзамен. Михна деген не затды? Экзамен. Экзаменационный аят. Аллах субханаху уа тагъала айтады Файгъамбаргъа, саллаллаху алейхи уа саллам: «قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم». Али Имран сурада Аллах субханаху уа тагъала айтады Мухаммадха, айт дейди, Мухаммад: «قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني». Айт дейди, Мухаммад, сиз Аллахны сюйсегиз, мени ызымдан барыгъыз деп айт дейди. Мени ызымдан барыгъыз деп айт, Аллах сизни сюерикди, гюнахларыгъызны кечерикди, керти да Аллах кечиучюдю, жазыкъсыныучуду, дейди. Бу аятны магъанасына бир къарагъыз. «قل إن كنتم تحبون الله», айт дейди, Аллахны сюйсегиз, мени ызымдан барыгъыз. Файгъамбарны ызындан, саллаллаху алейхи уа саллам. Файгъамбарны ызындан барсагъыз, «يحببكم الله», Аллах сизни сюерикди, дейди. Биринчи шагъат сени сюймеклигинге не затды? Файгъамбарны, саллаллаху алейхи уа саллам, ызындан баргъанынг. Файгъамбарны сюннетин тутханынг. Файгъамбар санга борч этген затланы кесинге борч этип, фарыз этип, толусулай толтурургъа кюрешгенинг. Файгъамбар, саллаллаху алейхи уа саллам, санга харам этген затны кеси кесинге тыйып, харам этип, аны кеси кесинги ол затдан тыйгъанынг. Ма олду сени сюймеклигинге шагъат этген зат. Алай болмаса, ол айтхан сёзлеринг ётюрюк сёзледиле. Мен Аллахны сюеме деп, Аллахны дининден хапарынг да болмагъанлай, харам-хайырны айырмагъанлай, Файгъамбарны сюннетини ызындан, Файгъамбарны ызындан баргъан угъай, Файгъамбарны ызындан барырча сюннетинден бир хапарынг болмагъанлай. Алай жашау этген адам кеси кесин алдап жашау этеди, адамланы алдаргъа кюрешеди. Аны ючюн ма бу аятха алимле не зат дейдиле? Экзаменационный аятды бу. Кеси кесинге экзамен этерге излей эсенг, Аллахны сюемисе, сюймеймисе? Сора Аллах сени сюемиди или сюймеймиди? Аны ангыларгъа сюйсенг, аны билирге сюйсенг, ма бу аятда айтылгъан затны тутаргъа керексе. «Къул ин кунтум тухиббуналлаха фаттабиуни». Айт, дейди, сиз мени, Аллахны сюйсегиз, мени ызымдан барыгъыз, дейди. Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва саллам ызындан барыгъыз. «Юхбибкумуллах», Аллах сизни сюерикди, дейди. Сора гюнахларыгъызны кечерикди, керти да Аллах кечиучюдю, жазыкъсыныучуду, дейди. Аллах субханаху ва тагъала адамны сюйсе, гюнахларын кечерикди, жазыкъсынырыкъды, къыяма кюн азапдан къутхарыкъды. Къалай бла сюйдюрюрге боллукъбуз кесибизни Аллаху субханаху ва тагъала? Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва саллам ызындан барып. Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва саллам ызындан барып. Эртденликде уянып, кюнюнг башланады. Кеси кесинге бир сор, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам эртденликде уянса, не зат этген? Бек биринчи не зат этген? Сора кюн узуну не тюрлю ишле этип жашау этген Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам? Ашай тебиресе, не айтхан? Быстырын кие тебиресе, не айтхан? Аякъ жолгъа кирсе, не зат айтхан? Аякъ жолдан чыкъса, не зат айтхан? Юсюнден быстырын тешсе, не зат айтхан? Жолгъа чыкъса, юйден чыкъса, юйге кирсе, къонакъгъа барса, ауругъанны кёрсе, къууанчы болгъан адамны кёрсе, сабий туугъанны кёрсе, не зат айтхан Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам? Межгитге кирсе, межгитден чыкъса, къуллугъу къалай болгъан Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва саллам? Къалай бла къуллукъ этген? Аллахдан кечгинлик тилеген. Ненча кере кечгинлик тилеген? Аиша радияллаху анха айтады, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам табанлары жарылгъынчыгъа дери къыям намаз этгенди, дейди. Сора айтханма, дейди, Аллахны келечиси, Аллах субханаху ва тагъала сени этген гюнахларынг бла этерик гюнахларынг кечгенди, кеси кесинге былай кюч нек келтиресе, деп соргъанда, о Сыддыкъны къызы деп, Абу Бакрны къызы болгъанды да, Сыддыкъ деп Абу Бакргъа айтханла. О Сыддыкъны къызы, дейди, мен аны ючюн Аллахха шукур этерге керек тюлмеме? Алай айтхан Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Жашап барабыз, кюнюбюз кюнден кюннге ётюп барады. Алай Файгъамбарны сюннети къайда, бизни жашауубуз къайда? Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам кийинген быстыры къалай болгъан? Сакъалы, башы, чачы къалай болгъан? Файгъамбарны сыфатын описывать этгенча сахабала, адамла жашагъан дунияда, ёмюрде бир кишини сыфаты описываться этмеген. Бютеу адамланы тарихлерине бир къара. Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва саллам сирасында эсгерген затла бир да бир адамны жашауунда эсгерилмегендиле. Ашагъаны, жашагъаны, чыкъгъаны, киргени, жолда болса, юйдегилери бла тургъан заманы, Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва саллам жашауу, тюз мияланы ары жанында жашагъанча, алай ачыкъ болгъанды адамланы кёзлерине. Нек? Адамла ишекли болмазча. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам Аллахны жорукъларын, Аллахны динин жайгъан адам, адамла бу ётюрюкчюдю, бу тапсыз адамды деп, жангыз да жюреклеринде бир ишекли болмазча, бир тюрлю бир сомнение болмазча адамны жюрегинде, жашауу ачыкъ болгъан. Юйюнде турса, юйдегилери хапарын айтханла, юйде тургъан заманда. Жолда болса, сахабалары хапарын айтхандыла. Жашауу полностью ачыкъ болгъан. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам жашауну хапары белгилича, бир тюрлю бир адамны жашауу белгили тюлдю бу жерни башында, Адамдан алейхиссалам башлап, къыяма кюннге дери. Аны ючюн Аллах субханаху ва тагъала сыйлап, Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва саллам бек сыйлы жаратылгъан адам этгенди, бек сыйлы файгъамбар, келечи этгенди кесине. Файгъамбарны динин ахыр дин этгенди, бизге дери келген динлени полностью аннулировать этген Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам дини. Бек сыйлы китапны Мухаммадха саллаллаху алейхи ва саллам жибергенди Аллах субханаху ва тагъала. Бек сыйлы уммет Мухаммадны уммети этген. Бек кёп адам Мухаммадны умметинден боллукъдула. Жаннетге биринчи кирликле Мухаммадны уммети боллукъдула. Бек биринчи жаннетни эшиги кимге ачыллыкъды? Файгъамбаргъа саллаллаху алейхи ва саллам. Шафаат ким этерикди? Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Аллах субханаху ва тагъала бизни сыйлагъанды Мухаммад бла саллаллаху алейхи ва саллам, ансы Мухаммадны сыйламагъанды бизни бла. Аны себепли Аллах субханаху ва тагъала айтады: «Мени сюйсегиз», Мухаммад, айт дейди, «мени сюйсегиз, Файгъамбарны ызындан барыгъыз. Файгъамбарны ызындан барсагъыз, Аллах субханаху ва тагъала сизни сюерикди», дейди. Аллах сизни сюйсе, не боллукъду? Гюнахларыгъызны кечерикди, керти да Аллах кечиучюдю, жазыкъсыныучуду. Абдуллах ибн Аббас алай айтады. Бизни Абдуллах ибн Аббас гитче заманында тургъанды Файгъамбар бла бирге саллаллаху алейхи ва саллам. Абдуллах ибн Аббас алай айтады: керти да биз сабийлеге Файгъамбарны сирасын, бизге Фатиханы къалай юйретген эселе да, дейди, тюйюп, таякъ бла, биз да сабийлени тюйюп, Файгъамбарны сирасын алай юйретгенбиз, дейди. Фатиханы къалай, Алхамны къалай кёлден билдирген эсенг да сабийлеге, Файгъамбарны сирасын да тюз ма алай кёлден билдирирге керекди сабийлеге. Файгъамбарны жашауун билмеген, жашауундан хапары болмагъан, ким болгъанын, сыйын къалай бла ангыларыкъды адам, Файгъамбарны жашауундан хапары болмаса? Сахабалары бла къалай болгъан, юйдегилери бла къалай болгъан, жаулары бла, гяуурла бла, жаулары бла къалай болгъаны, не тюрлю отношениялары болгъан, полностью аллындан ахырына дери Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам сирасы жазылыпды бюгюннге дери. Алимле кеслерине сый кёргендиле Файгъамбарны сирасын жазгъанларын. Самый кёп китап не затны юсюнде жазылгъан? Тафсир бла сира. Тафсир бла сира. Самый кёп китап Къураннга тафсир этилген, сора Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам сирасы жазылгъан. Кёп болсун, аз болсун, хар келген алим Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва саллам сыйын кёрюп, сюйюп, анга сюймеклигин кёргюзтюр ючюн, биринчи кеси кёлден билгенди Файгъамбарны сирасын, сора андан сора китап жазып, ызындан китап къоюп кетгенди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам сирасы, аллы-ахыры жокъду. Ма былай гитче брошюрка чыкъгъандан башлап, десятитомникле, пятнадцатитомниклеге дери Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам сирасы жазылыпды. Къаллай тюрлю сира кёрсе, къаллай тюрлю китап сюйсенг да, аллай китап табарыкъса. «قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم». Айт, дейди, Мухаммад, Аллахны сюйсегиз, Аллахны сюйсегиз, мени ызымдан барыгъыз. Аллах сизни сюерикди, дейди. Тайиб. Абу Хурайрадан келген хадисде Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «إن الله تعالى قال: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب». Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады, Аллах субханаху ва тагъала айтханды, дейди. Ол не затды? Хадис къудси. Хадис къудси бла простой хадисни не башхалыгъы бар? Айтханбыз, аны юсюнде бир талай кере эсгерип ётгенбиз, а? Хадис къудси не затды? Аллахны сёзлери, Къуранда болмагъан. Тамам, бири. Энтда не разницасы барды? Смысл от Аллаха, слова от посланника. Сен орусча иги билмеймисе, Керим? Орусча огъай, тауча билмеймисе деген. Анда разногласия барды, ол алай да, алай тюлдю. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадислери кесини сёзлеримилле или Аллахдан внушениемиди? Ол да, анда да разногласия бар. Нек десенг, Наджм сурада Аллах субханаху ва тагъала не зат дейди? «وما ينطق عن الهوى». Керти да кеси сюйгенин айтмайды, дейди, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам. «إن هو إلا وحي يوحى». Аллахдан келген откровение, дейди. Ол аятха кёре, алимле не зат дейдиле? Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтхан хадисле да Аллахдан внушение дегендиле. Тамам. Тайиб. Энтда не разницасы барды хадис къудси бла простой хадисни? Ол достоверность, недостоверность любой хадисге относится этеди. Хадис къудсийле да бар да, недостоверныйле. Охо, башха тюрлю соруу берейик. Хадис къудси Аллахны сёзлери дейбиз да. Къуран бла хадис къудси не башхалыгъы бар? Къуран Аллахны сёзю, хадис къудси Аллахны сёзю да, алаймы? Не башхалыгъы бар? Хадис къудсини намазда окъуялмайса, Къуранны намазда окъуйса. Тайиб, биринчиси. Дальше. Хадис къудсини абдессиз окъургъа боламы? Угъай или хау? Хау. Къуранны абдессиз окъургъа боламы? Угъай. Экинчиси. Хадис къудсини окъугъан хар харфынга 10 сууаблыкъ аламыса? Уверенно, уверенно. Хау или угъай? Къуранны окъусанг, хар харфынга сууаблыкъ аласа. Юч болдуму? Энтда бармы, къалгъанмыды разница? Билмейбиз деб турсанг, билмей турлукъса, Марат. Тайиб. إن الله تعالى قال: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. Аллах субханаху уа тагъала айтады: ким, дейди, мени сюйген къулума хата келтирсе, дейди, мен анга къазауат башларма, дейди, мен аны бла. Хадисге иги бир тынгылагъыз. إن الله تعالى قال: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. Мени сюйген къулума, дейди. Мени сюйген къулума. Уали деб кимге айталла? Аллахны сюйген къулуна айталла. Мени сюйген къулума хата келтирген адамгъа мен къазауат ачарма, дейди Аллах субханаху уа тагъала. وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه. Сора мени къулум, дейди, манга жууукълашыб келед, дейди, бек сюйген зат бла. Ол не затды? Ол фарзлалла, дейди. Ол фарзлалла. Фарзланы толтуруб, бек манга жууукълашханы не затды? Фарзларын толтурса, манга жууукълашады, дейди. وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. Сора нафила намазларын этиб, нафила къуллугъун этиб, манга жууукълашыб келед, дейди. Не заманнга дери? Мен аны сюйгюнчюге дери, дейди. Аллахны бек сюйген заты не затды? Адам, къулу фарзларын толтурса, сора нафилаларын этиб, оразасы болсун, намазы болсун, садакъасы болсун, манга жууукълашыб келед, дейди. Не заманнга дери? Мен аны сюйгюнчюге дери, дейди. Тайиб, андан сора не болады? فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به. Сора мен аны сюйсем, дейди Аллах субханаху уа тагъала, мен сюйген затны эшитир, дейди. Мен сюйген затны кёрюр, дейди. Мен сюйген затха къолун жетдирир, дейди. Сора мен сюйген жерге аягъын салыр, дейди. وإن سألني أعطيته. Ол менден бир зат тилесе, дейди, мен анга берирме. ولئن استعاذني لأعيذنه. Сора менден болушлукъ излесе, мен анга болушурма, дейди. Кимди ол? Аллахны сюйгени, Аллахны сюйген къулу. Аллахны сюйген къулу. Бек биринчи, Аллахха къалай жууукълашырыкъса? Аллах субханаху уа тагъала санга борч этген затланы толтуруб, фарызларынгы этиб. Фарызларынгы этмегенлей, нафила намазла этгенинг, нафила ораза тутханынг, нафила садакъа бергенинг, аны хайыры жокъду, сен фарызынгы толтурмай эсенг. Аллах субханаху уа тагъала борч этген зат, аны сюеди Аллах субханаху уа тагъала, аны бла борч этгенди санга. Сора аны юсюне къошуб, нафила намаз этсенг, нафила ораза тутсанг, Аллах субханаху уа тагъала аны да сюеди, алай фарызынгы биринчи толтурургъа керексе. Фарызынгы биринчи толтурургъа керексе. Фарызынгы толтургъандан сора нафила къуллугъунгу эте келликсе, дейди, Аллахха жууукълаша-жууукълаша, Аллах субханаху уа тагъала сени сюйгюнчюге дери. Сора Аллах субханаху уа тагъала сени сюйсе, дейди, Аллах сени кёзюнгю, къулагъынгы, къолунгу, аягъынгы харам затдан сакълар, дейди. Харам затдан сакълар, сени тюз жолгъа салыр, тюз жолда элтир сени, харамдан кёзюнгю да, къулагъынгы да, санларынгы, сени жашауунгу харамдан сакълаб, санга болушлукъ этер, дейди. Сора сен бир зат тилесенг Аллахдан, Аллах санга аны берир, дейди. Аллахдан болушлукъ излесенг, Аллах субханаху уа тагъала санга болушур, дейди. Хадисде уали дегенни магъанасы не затды? Аллах сюйген адамны. Аллах субханаху тагъала Къуранда айтады: кертиди, Аллахны сюйгенлери, дейди, ала Къыяма кюн не къоркъуу кёрлюкдюле, дейди. Кимледиле ала? Аллахха ийнаннганла бла сора Аллахдан къоркъгъанла. Аллахха ийнаннганла бла Аллахдан къоркъгъанла. Ма бу заблудший, тюрлю-тюрлю секталаны ичинде бу уали деген понятияны кёп тюрлю магъана салалла бу уали деген понятиягъа. Адамны сууну башында айланнганын кёрселе, уали дейле, учханын кёрселе, уали дейле. Тюрлю-тюрлю бу адамны къолундан келмеген затланы этгенин кёрселе, уали дейле, алай дейле, былай дейле. Энди адамны кёрмейле, ала шайтанланы кёрелле. Алай Аллах субханаху уа тагъала жангыз да эки условия салгъанды адамгъа уали болургъа. Аллах сюйгенледен болургъа сюйсенг, Аллахха ийнаныргъа керексе, сора Аллахдан къоркъургъа керексе. Аллахдан къоркъмагъан адам уали болаллыкъ тюлдю. Аллахха ийнанмагъан адам, Аллахны динине толусулай ийнанмагъан адам, сюйген затына ийнанып, сюйген затына ийнанмагъанлай, кеси чюйютлеге ушаш сайлагъанын, кеси жаратханын сайлап, кеси жаратмагъанын къойгъан адам, кесине выгодно болса, диним деп, кесине выгодно болмаса, угъай деген адам Аллахдан къоркъгъан адам тюлдю. Алай болгъан адам уали болур амалы жокъду. Аллах сюйгенледен болур амалы жокъду. Адам динни полностью аллындан ахырына дери принимать этерге керекди. Алай болмаса, адамны тутхан дини толу боллукъ тюлдю. Кеси кесин къыйнап, кеси кесин арытып, сора Къыяма кюн къурулай келликди Аллахны аллына. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة. О Аллахха ийнаннган къауум, дейди Аллах субханаху уа тагъала, динни полностью алыгъыз, диннге полностью киригиз, дейди Аллах субханаху уа тагъала. Аллахны дининде сайлау жокъду бизге. Аллах харам этген эсе, жаратабыз, жаратмайбызмы, харам болургъа керекди. Сен эталмайсанг да, къарыусуз эсенг да, кесинги тыялмайсанг да, ол халалды дерге эркинлигинг жокъду. Ол уллу гюнахладан бириди. Аллах халал этген эсе, сен жаратамыса, жаратмаймыса, ол халалды. Сора кесине, манга тийишли болгъан заманда принимать этип, сора особенно бу спорный вопросланы юсюнде, если кесими къорууларгъа кюрешсем, къорууларгъа излесем, кесими хакъымы алгъа излесем, тюз болгъанымы билсем, дин бла, диннге кёре этейик деп, сора, угъай, диннге кёре терсирек болгъанымы ангыласам, угъай, кесибизча хапар айтайыкъ, кесибизча не барайыкъ да судиться этейик, не судха берейик, алай этейик, былай этейик, зат деп, бу ары бла бери бурулуп, диннге арт буруп башлайды адам. Аны магъанасы не затды? Жюреги къарыусузду, дини толу тюлдю, дини толу тюлдю. Адамны дини кёз аллында турургъа керекди, жаратса, жаратмаса да, бюсюресе, бюсюремесе да, тюз эсе, терс эсе да, адамны бек биринчи, бек важный заты жашауунда дини болургъа керекди. Аллахдан келген жорукъла болургъа керекдиле. Кесибизге тап тюшсе, хау деп, кесибизге тап тюшмесе, угъай деп, бизни жууукъларыбыз, нёгерлерибиз, къарындашларыбыз, эгечлерибизге жетсе, хау деп, башхалагъа жетсе, угъай деп, ол дин тутхан тюлдю, жамауат. Ол чюйютлеге уподобленияды. Чюйютлеге уподобленияды. Чюйютле алай этип болгъандыла. Бай адамны жашы зина этсе, выкуп бердиле, къойла бердиле, малла бердиле, къутхардыла. Жарлы адам зина этсе, ташла бла тюйдюле, ёлтюрдюле. Чюйютле алай этип тургъандыла. Алай болгъанды халлери. Аны ючюн Аллах субханаху уа тагъала налат бергенди алагъа. Аны ючюн налат бергенди. Бизге алагъа тенг болгъа жарарыкъ тюлдю. Алагъа тенг болгъан адам Аллахны субханаху уа тагъала налатын аллыкъды. Аны себепли Аллахны сюебиз деп сагъыш этсек, Аллахны сюйсек, динибиз толу болурун сюйсек, излесек, Аллахны динин толусулай сюйюп, Пайгъамбарны саллаллаху алейхи уа саллам сюннетин билип, аны ызындан барып, анга кёре жашауубузну бардырыргъа керекбиз. Алай болмаса, кеси кесибизни алдагъан болмаса, кеси кесибизге хата келтирген болмаса, бир кишини да алдаяллыкъ тюлбюз, бир кишиге да хата келтираллыкъ тюлбюз. Къыяма кюн къурулай келликбиз Аллахны аллына. Этген ишлерибизден да хайыр болмагъанлай, иманыбыз да толу болмагъанлай, сора аллыбызда жаханим азапдан сора бир зат да боллукъ тюлдю. Аллах субханаху уа тагъала барыбызны да жаханим азапдан сакъласын, рахматы бла къарасын, жюреклерибизни тазаласын. Аллах сюйген къулладан этсин Аллах субханаху уа тагъала барыбызны да. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.